Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmat-Nya, kita hadir di tempat yang penuh dengan kebahagiaan ini. Turut mendoakan anakki kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga anakki kedua mempelai dianugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh-soleha, serta disejahterakan kehidupannya oleh Allah. Begitupun kita semuanya yang hadir di tempat ini. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menjadi teladan bagi kita semua, sehingga kita akan selamat di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku semua yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, salah satu tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah Allah perlihatkan lagi pada waktu ini, yaitu dipertemukannya jodohnya anakki pengantin laki-laki dan pengantin perempuan pada hari ini, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, pengantin laki-laki, nak, pengantin perempuan, kewajiban orang tuata sudah selesai untuk mempertemukanmu dengan jodohmu yang alhamdulillah cantik dan soleha. Perjuangannya orang tuamu, nak pengantin laki-laki, membuatkan pesta yang meriah, menghadirkan artis-artis dari Kabupaten Sidrap, menghadirkan sound system Nirma Musik yang sungguh luar biasa yang lagi viral sekarang ini, yang alhamdulillah kita semuanya hadir di sini, itu semua berkat perjuangan kedua orang tuamu, nak, mamakmu, terlebih-lebih ayahandata. Meskipun dalam keadaan sakit, ayahandata tetap menguatkan diri meskipun sudah dilarang untuk dicegah untuk keluar, tapi karena dengan kebahagiaannya, nak, kesyukurannya kepada Allah, melihat kapan lagi anaknya, apalagi anak terakhir, duduk dalam menikah seperti ini, alhamdulillah, nak. Ayahandata duduk. Kenapa? Itulah hebatnya kekuatan perjuangan orang tua dan kekuatan doa orang tua, tidak ada yang bisa mengalahkannya. Itulah sebabnya birrul walidain, tetap berbuat baik kepada kedua orang tua. Maka dari itu, nak pengantin laki-laki, pengantin perempuan, nak, kau sudah dipertemukan jodohmu. Begitupun orang tuata juga pengantin perempuan. Bukan harta yang ditunggu orang tuamu, nak. Bukan jabatan yang ditunggu orang tuamu, nak. Akan tetapi, nak, baktimu kepada kedua orang tuamu dan mertuamu yang mereka tunggu. Pengantin laki-laki, ingat, suatu saat misalnya kau pergi bersama istrimu merantau mencari nafkah misalnya, atau pergi ke kampungnya istrimu misalnya, atau pergi ke kampungnya suamimu, nak, ingat, jangan lupakan kedua orang tuamu. Orang tuamu nggak butuh transfer uang, tapi dia butuh bagaimana baktimu kau rawat kedua orang tuamu. Apa kata Nabi? Kata Nabi, kuncinya pintunya sorga adalah salat lima waktu. Pintunya sorga ada pada ayahanda kita, isinya sorga ada terhadap ibu kita. Kata Nabi, kalau engkau ingin menyia-nyiakan pintunya sorga, bahkan kau ingin menyia-nyiakan tidak menikmati isinya sorga, maka sia-siakanlah kedua orang tuamu. Maka dari itu, jangan sama sekali kau sia-siakan kedua orang tuamu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan dalam salah satu hadis, "Al-jannatul tahta aqdamil ummaha." Surga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Pengantin laki-laki dan pengantin perempuan. Pengantin laki-laki, jangan kau halangi istrimu untuk berbakti kepada kedua orang tuanya. Begitupun juga pengantin perempuan, nak, jangan kau halangi suamimu untuk berbakti kepada kedua orang tuanya. Orang tuanya suamimu, nak, adalah orang tuamu juga, orang tuanya istrimu, nak, adalah orang tuamu juga. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, kalau rezeki kita ingin dilimpahkan penuh dengan keberkahan oleh Allah, maka perbaiki servisnya kedua orang tua kita. Perbaiki sedekah kita, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kekuatan sedekah itu dapat menghindarkan dari segala mara bahaya, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedekah, zakat itu semua membersihkan kita. Qad aflaha man zakkaha. Upe' paha, upe' paha to ye paccingengngi alena, salah seddinna pappepaccinna alewe, sidekkewe iyarega sekke'e, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernikahanmu ini, Nak, adalah ladang semakin memperbanyak pahalamu, semakin memperbanyak amalmu. Pengantin perempuan, kau dengar kata-kata suamimu, kau dengarkan perintah suamimu yang menurut syariat agama Islam, maka itu adalah ibadah. Kau jaga dirimu dari laki-laki lain, maka itu adalah ibadah. Kau perbaiki, Nak, sholat lima waktumu, itu adalah ibadah, pengantin perempuan. Begitu pun juga pengantin laki-laki. Kau bimbing istrimu untuk taat kepada Allah, itu adalah ibadah. Kau perbaiki ketakwaanmu kepada Allah, itu adalah ibadah. Kau bersama dengan istrimu, kau bertakwa. Kau pergi mencari rezekimu yang halal, kau bertakwa. Kau di jalan, kau bertakwa. Ibu-ibu di pasar, kau bertakwa. Di rumah ibu-ibu, kau bertakwa. Maka kita termasuk orang-orang yang beruntung. Yang mana dikatakan takwa? Yang dikatakan takwa adalah melaksanakan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Pengantin perempuan kalau di rumah memasak untuk suami, memasak untuk mertua, memasak untuk orang tua, memasak untuk ipar, itu semua jadi ladang pahala. Jangan ngomel. Aja manenna makkeda engka mo ipaku wedding jampangi matuakku, engka mo ipaku magi na iya maneng, magi na iya maneng, iya maneng. Iko tosi tu matu makessing to passengerenna matuammu ko iko. Tidak mungkin lo natappaiko iyatu to melle'e paru, jamaah yang rahmat. Iya mo melle'e paru, melle paru to tu tauwe. Iya mo mabeddara, mabeddara to tu tauwe de. Abassako. Iyako mabeddara tauwe aja na idi mabeddara. Iyako melle'e paru te ku idi aja na idi to melle paru ko alena. Iyako nacarita jaki tauwe idi carita decengngi. Iyako najariki tauwe wale'i deceng. Iyako cemme wadaki tauwe idi mewadai. Iyako napeddiriki ati tauwe aja nipeddiri atinna. Iyako tauwe cemmitaki idi mitai. Ko cawe tauwe cemmacaweki idi macawaiwi. Iyako nini tekke'i. Ko cema bereselleng, beresellengiwi. Ko matei, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selesai masalah. Itulah hati yang baik. Jaga hati. Ini yang harus dijaga. Kapan daging yang sedikit ini dalam diri ini baik, maka semua akan baik, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Itu sebabnya peddi ati. Mai kurang alemu susah. Ko cantik benena tauwe aja makkeda magi na benena yanu cantik. Kalau istrimu mau cantik, alangi ongkoso. Ongkosoki. Malebba paccillana benena yanu, ellingangi cilla. Macora renconna benena yanu, ellingangi Elizabeth. An Elizabeth. Glowing mukana benena yanu, ellingangi bedda glowing. Waju persatuanna yanu esso-esso tasselle, ellingangi. Gangka sikku ulawenna benena yanu, ellingang to benemu. Callona bake yanu, ellingangi salaka. Aja nonroiki apeddireng ati. Tauwe melli kipas, iko maccenne. Tauwe duppa gaba, iko menre tensimu. Pattimbangi noda cinna. Awe. Tauwe melli sound system elekton, alena sibuk maccenne makkelong. Tauwe mancaji paccarama, alena makkeda tegi massikola. Lapeddi ati de mulai madokoi alemu tu. Yawi adesu madoko loro ma. Jamaah yang dirahmati Allah. Itu, Nak, kuncinya, kalau itu bawa aja nonroiki peddi ati, insya Allah manyameng tu pappeneddingi makkasiwi Allah ri Puang Allah Ta'ala. Jadi namo najarite, namo irissa makkada majai tauwe, tettai makassiki ku alena, apa iye tau makassi. Ko makkada alena majai tauwe, tauwe tona maja ini madeceng. Mohon maaf kalau serak, ini baru sembuh dari sakit. Padahal mulai hari ini konser sampai seterusnya. Jamaah yang dirahmati Allah. Terakhir, pengantin laki-laki, Nak, kan sholat lima waktumu sudah bagus, ya toh? Pengantin laki-laki jangan kasar sama istri. Jangan kata-katai istri, ya. Kenapa, Nak? Kalau kau mau lihat perjuangan seorang perempuan terhadap suaminya, lihatlah perjuangan ibumu, Nak. Mulai dia kandung engkau, mulai dia kandung kakakmu, Nak, sampai engkau dia kasih nikah. Begitu perjuangannya seorang perempuan. Apa alasan kita laki-laki mau menyakiti perasaan perempuan? Apa alasan kita laki-laki mau selingkuh? Banyak laki-laki sekarang mau mi sekarat itunya, berkarat itunya mau menikah, tapi jodohnya belum datang. Kenapa kau yang sudah menikah mau sakiti istrimu? Ah, itu. Ah, mi eh. Lette ini suarana Mercedes. Jamaah yang rahmati Allah. Apa kata Nabi, Nak? Khairukum khairukum li ahlihi. Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Yang kedua, Nak, jangki bilang, wah, Nak, luar biasa perjuangannya laki-laki daripada perempuan. Kita laki-laki pergi cari nafkah, kita tembus 100 sampai 50 kilo per kilometer. Eh, tunggu dulu. Tidak bisa kau bandingkan perempuan perjuangannya di dapur, coba kau hitung. Melebihi 150 kilometer. Di dapur saja itu berkeliling. Perempuan belumpi perjuangannya, jokkani mangesso care-care, jokkani massessa, mappanre manu, mappaluppu, massari, coba rekeng maneng ero siaga kilometer ero mallo lesu. Makanya jangan sakiti perasaan istri. Makkada manenna beneku, perempuan tidak akan cerewet kalau kau tidak akan buatkan masalah. Betul tidak? Perempuan siapa yang tidak marah? Anakmu sudah mau tujuh, tega-teganya hatimu kau selingkuh. Kalau sama perempuan lain, kau dermawannya luar biasa. Tapi kalau sama istrimu, pelitnya sungguh luar biasa, pelit, kikir, gelap aku jambata ya pandra balai pating. Eh, laki-laki, tolong. Yang biasa pelit sama istri, yang kasar sama istri. Sehebat-hebatnya dermawanmu kepada perempuan lain, suatu saat kalau kau sakit, suatu saat kalau kau menderita, pasti kau akan kembali kepada istrimu yang merawatmu. Betul tidak? Betul. Mudah-mudahan tidak ada korban di sini. Iya, betul. Biar bagaimana istrimu yang merawat, makanya jangan pelit. Jangan kasar sama istri. Andaikan saya, Pak, ada istriku, de suci ada kadi. Menre bensingnge, menre sewana tendae, menre sewana pannasue, menre sewana elektongnge. Nonnoli sanna palolo paccaramae. De to mabbene. Niga paladoi pamarenta. Maaf, intermezo. Engka mato masempo, tapi silaingeng je. Ada kualitas, ada pada matoto elektong. Ko makassingngi sound system, mappake namo mapara mapacci, tongka tu hargana. Tapi ko mapparei, iwa ja pete-pete. Jamaah yang rahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, jangan pelit sama istri, Nak, jangan. Jangan pelit sama istri, jangan kasar sama istri. Kenapa? Kita ini laki-laki pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki adalah pemimpin terhadap wanita, jamaah yang rahmati oleh Allah. Begitu pun juga perempuan. Kalau kau memang istri yang sehebat, istri yang soleha, jangan ketika saat muda suamimu kau suka, kau cinta, kau sayang. Jangan ketika ada suami, ada uangnya suamimu, cintamu, sayangmu luar biasa. Tapi ketika suamimu sudah tua, sudah sakit, kau tidak rawat suamimu, istri durhaka. Istri durhaka. Pura toni tu manyameng-nyamengi wettunna malolo. Ko macoa lakkaimu pakessingi ni piara-piarana. Malase namo de nasuro ko pesse-pessei. Engka toje tu baine. Nakenna rasa lakkainna de napaja makkeda magi je nacamate iye. Benesso. Na iko mi tu makkeda tanna iya. Ibu, oh Ibu, Ibu, mudah-mudahan tidak ada yang seperti itu di tempat kita ini. Amin ya rabbal alamin. Kalau istri baik, pernah saya menangis, Pak. Pernah suatu ketika saya datang ke rumah sakit menjenguk. Kebetulan yang saya jenguk itu, perempuan itu nggak ada anaknya. De'gaga ana'na kasi, istilana manang. Malasa kasi lakkainna. Engkani yewe kasi na benena, toli riwe ulunna, jamaah yang rahmati oleh Allah. Sapu-sapu, ha? Aja mabbicara mana? Tunggu dulu. Tunggu dulu. Saya kasih lurus ini. Ya, tunggu dulu. Sebenarnya bukan dia yang saya maksud. Tunggu dulu. Keturunan itu rahasianya Allah, Dek. Mungkin menurutmu, kau ingin sekali punya anak, tapi menurut Allah itu belum baik untukmu. Sabar. Tunggu dulu. Jangan ki marah, Nak. Jangan ki marah, Sappo. Kebetulan sikabbali kampong matongnga iyewe. Engkalingai, kalingai, Sappo. Ha? Engkalingai. Kalau saya tidak salah, masiji metokka onengngongka. Engkalingai, kalingai. Ada sahabat saya selalu keluar tilawah sama-sama. Ya, ada sahabat saya. Kurang lebih 10 tahun kalau saya tidak salah, dia belum memiliki anak. Sampai-sampai ada pikirannya mau ini. Tapi apa saya katakan? Sabar, Ustaz. Bakalan ada waktunya Allah berikan padamu keturunan. Apa yang terjadi? Nggak cukup 1 tahun saya sampaikan itu. Dengan kuasanya Allah, alhamdulillah, sudah ada keturunannya. Sabar ko, Sappo. Kamu Sappo, Sappo, kamu keturunanmu belum pi ada. Kalau saya lebih tersiksa, istri pun belum ada. Na selalu mi keluar ceramah. Sebenarnya ini ujian berat pada diriku. Saya mampu membuat orang tersenyum, menerima materi saya, tapi hatiku ini gelap, sakit. Melihat orang bahagia. Tidak apa-apa kita cemburu melihat orang bahagia. Kenapa? Kapan juga saya berbahagia tuh? Kadang saya minta sama Tuhan, "Ya Allah, sudah capek mi hambamu ini jomblo. Kapan?" Gara-gara kau ini na bocor rahasia. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu, Nak, pengantin laki-laki, pengantin perempuan. Baiki, Nak, sholatmu, hubunganmu, Nak, ya. Saling mengerti, saling memahami. Jangan ada yang saling curiga. Kalau ada, Nak, sifatnya istrimu tidak kau suka, ada sifatnya suamimu tidak kau suka, Nak, sabar. Siapa seorang istri atau seorang suami sabar menghadapi sifatnya istrinya atau suaminya, maka diberikan pahala kepadanya sama pahalanya ketika Nabi Ayub alaihi salam dalam menghadapi penyakitnya, jamaah yang rahmati Allah. Terima kasih atas segala perhatian. Mungkin alangkah supaya lebih barakahnya, saya mau kasih jabat tangan, tidak apa-apa ya, kedua orang tuanya dengan anaknya, tidak apa-apa. Bagaimana Nirma Musik, adakah anunya di situ? Instrumennya ada? Bisa ki, tidak apa-apa sama bapak mi dulu, Pak, di. Ya, sini, Nak. Ya, Ibu bisa ki turun di situ. Mohon maaf, Bu, di. Mohon maaf. Ya. Anunya ada Alwi. Yang anunya ada Alwi.